Салам алейкум, гьуьрметлу тамашачияр! Сулейман-Стальский райондин сайтдин, «Лезги газет» ва «Куьредин хабарар» газетрин нубатдин обзор гузва чна. Обзорни за 1931 лагьай йисалай инихъ акъатзавай, алай йисуз 90 йисан баркаллу юбилей къейд ийидай «Куьредин хабарар» газетдин муьжуьд лагьай нумрадиз акъатнавай материалрилай башламишда. Малум тирвал, ЮНЕСКО-дин Генеральный конференциядин къарардалди 2000 лагьай йисалай эгечӀна гьар йисан 21 лагьай февраль вири халкьарин хайи чӀаларин сувар яз къейдзава. Идахъ галаз алакъалу яз алай йисуз Сулейман-Стальский районда кӀуьд лагьай сеферда лезги чӀалан илимдинни тежрибадин конференция кьиле фенай. Гзаф кьадар мугьманри ва район эгьлийри иштиракай и конференциядикай кхьенвай, са шумуд шикилни галай ва сад лагьай чин тамамвилелди кьунвай макъаладилай «Куьредин хабарар» газетдин муьжуьд лагьай нумрани башламиш жезва. Гьа и конференциядихъ галаз алакъалу яз Седакъат Керимовадин «Чун лекьер я» шиир хуралай кӀелунай тухвай акциядикай ва маса конкурсрикай кхьенвай макъалайризни газетда еке чка ганва. Къейдиз кӀанзава хьи, Кьасумхуьрел тухвай лезги чӀалан конференциядикай гегьенш материалар республикадин общественно-политический «Лезги газетдани» ганва. Гъиле авай йис кьетӀенди, важиблу вакъиайралди, юбилейралди девлетлу я. ИкӀ, алай йисуз Дагъустандин автономия арадал атана 100 йис тамам хьана. Лишанлу и вакъиадихъ галаз алакъалу яз йисан сифтедилай эгечӀна газетда санлай Дагъустандин ва кьилди-кьилди Куьредин, райондин хуьрерин, карханайрин, организацийрин тарихдикай макъалаяр гузва. Чун рахазвай нумрада ихьтин пуд макъала ава. Кьилди къачуртӀа, макъалайра Кьулан СтӀалрин гамарин фабрикадин, автомобилрин рекьерин управленидин ва райондин райподин тарихдикай суьгьбетзава. Архивдин материалрин бинедаллаз гьазурнавай макъалайра тарихдихъ галаз алакъалу итижлу делилар гзаф ава. Чна виликан обзоррани къейд авурвал, райондин администрациядин управленийри, отделри, гьакӀни маса организацийри алатай йисуз авур кӀвалахрин гьакъиндай райондин кьил Нариман Абдулмуталибова тухузвай совещанийрал гьахъ-гьисабар ийизва, абурукай газетди вичин кӀелзавайбурни хабардар ийизва. И «Куьредин хабарар» газетдин чун рахазвай нумрада районда кардик квай дежурно-диспетчерский къуллугъдин ва райондин яш тамам тахьанвайбурун крарай ва абурун ихтиярар хуьнай комиссиядин гьахъ-гьисабриз килигай совещанийрин кӀвалахдикай кхьенвай макъалаяр ганва. Газет кӀелайла малум жезвайвал, мукьвал тир алатай йикъара райондин кьил Нариман Абдулмуталибован руководстводик кваз 2021 лагьай йисуз сад лагьайди тир терроризмдиз акси комиссиядин заседанияни кьиле фена. Анал Кьасумхуьруьн ва Агъа СтӀалрин хуьрерин поселенийрин администрацийра 2019-2023 лагьай йисара Россиядин Федерацияда терроризмдин идеологиядиз акси акъвазунин комплексный пландин серенжемар кьилиз акъудзавай гьалдиз, гьакӀни терроризмдин вилик пад кьунихъ галаз алакъалу яз маса месэлайриз килигна. Йисан вахтариз, гьавайрин чими-мекьивилеризни килиг тавуна, багъларани уьзуьмлухра ва производстводин маса хилера кӀвалахар давам жезва. Газетда ганвай макъалада Дагъустан Республикадин хуьруьн майишатдин лайихлу работник Марина Мурсаловади алай вахтунда багълара кьиле тухун лазим тир серенжемрикай, абурун метлеблувиликай ва кӀвалахар тамамарзавай къайдайрикай суьгьбетзава. Са рахунни алачиз, пешекардин меслятрикай хуьрерин агьалийри, карханайрин зегьметчийри менфят къачуда. «Райондин уьмуьр», «Мярекатар, вакъиаяр, гуьруьшар», «Сайтди хабар гузва», «Спортдин хабарар», «Чи школайра» рубрикайрик кваз ганвай макъалайрини «Куьредин хабарар» газетдин муьжуьд лагьай нумрада еке чка кьунва. Лагьана кӀанда, чун винидихъ рахай месэлайрикайни мярекатрикай, гьакӀни 26 лагьай февралдиз кьиле фейи ва важиблу кӀуьд месэладиз килигай Сулейман-Стальский райондин депутатрин собранидин заседанидикай кхьенвай материалди ва заседанидал депутатри кьабулай проектрини решенийри райондин сайтдани гегьенш чка кьунва. Гила зун республикада милли чӀалал акъатзавай «Лезги газетдин» муьжуьд лагьай нумрадиз акъатнавай материалрал куьрелди акъвазда. Багъри газетдини вичин кӀелзавайбур дагъларин уьлкведа кьиле фейи вакъиайрикай, цӀийивилерикай ва гуьруьшрикай хабардар ийизва. Къейд авун лазим я хьи, газетдин чун рахазвай нумра 25 лагьай февралдиз, яни вири халкьарин хайи чӀаларин йикъан гуьгъуьналлаз акъатна. Гьавиляй газетда йикъаз талукь яз шегьерра ва районра тухвай мярекатрикай кхьенвай макъалайриз гегьенш чка ганва. Кьасумхуьрел тухвай лезги чӀалан илимдинни тежрибадин конференциядикай багъри газетда гегьенш макъала ганвайдакай чна винидихъ лагьанай. Идалайни гъейри, дидед чӀал хуьниз талукьарнавай мярекатар Махачкъала ва Каспийск шегьеррин, Кьурагьрин сад лагьай нумрадин, Къурушрин, Бутхазмайрин юкьван школайра, Дагъустан Республикадин этнический культурайрин центрадани кьиле фейидакай газетда хабар гузва. Мадни къейд авун лазим я хьи, 2021 лагьай йисан 19 лагьай февралдиз Кьасумхуьрел кьиле фейи конференциядихъ галаз алакъалу яз муаллим ва журналист Куругъли Ферзалиева кхьенвай «Лезги чӀалан кхьинар: вилик фин ва орфографиядин бязи месэлаяр» макъаладизни «Лезги газетда» тамам са чин ганва. Газетдин и нумрада республикада коронавирусдиз акси рапар ягъун давам жезвайдакай, «Дагъустан» РГВК-дин руководителвиле ери-бине Ахцегь райондай тир Камила Гьажиева тайинарнавайдакай, Ахцегь райондин депутатрин собраниди Ахцегьрин центральный больницадиз Дагъустанда медицинадин илимрин доктор хьайи сад лагьай дишегьли Къемер Палчаевадин тӀвар гун теклифнавайдакайни хабар гузва. Чна винидихъ къейд авурвал, алай йисуз Дагъустандин автономиядин 100 йис тамам жезва. Идахъ галаз алакъалу яз багъри газетда дагъларин уьлкведин, кьилди районрин ва шегьеррин тарихдикай, гьакӀни кьилдин ксарикай макъалаяр гун давамарзава. И газетдин пуд лагьай чина еке чка кьунвай макъалада машгьур инкъилабчи, партиядин, государстводин ва общественный деятель тир Гьажимет Сафаралиеван бегьерлу, гьа са вахтунда бахтсуз кьисметдикай суьгьбетзава. «Завод-шегьер» — гьа ихьтин кьил алаз газетда ганвай макъалада 1932 лагьай йисуз эцигиз эгечӀай «Дагдизель» заводдикай ва гуьгъуьнлай адан бинедалди галаз арадал атай Каспийск шегьердикай ихтилат физва. Адай малум жезвайвал, завод гуьгъуьнлай уьлкведа зурба карханадиз элкъвена. Адахъ галаз санал арадал атай Каспийскдиз РСФСР-дин Верховный Советдин Президиумдин указдалди 1947 лагьай йисан 19 лагьай сентябрдиз шегьердин дережа гана. «Лезги газетдин» чинра кьилдин хуьрерикай, абурун тарихдикай, къенин йикъарикай, хуьрерай акъатай машгьур инсанрикай кхьенвай макъалайризни чка гузва. Чун рахазвай нумрада Хив райондин КьванцӀидуьнин хуьруькай кхьенвай макъала ганва. Ана кхьизвайвал, гьи девирда хьайитӀани, и хуьр вичиз хас тир адетралди, халкьдин дуланажагъдин шартӀаралди, бубайрин весидал амал авуналди, хуьряй акъатай алимралди, чӀехи дережадин руководителралди тафаватлу жезва. «Дагъустандин автономиядин 100 йис» рубрикадик кваз газетдин 10 лагьай чина ганвай макъаладай малум жезвайвал, ДССР-дин юбилейдин серенжемрин сергьятра аваз, Ахцегь райондин Хуьруьгрин хуьре кардик квай просвещениедин «Люминари» центрадиз Дербент шегьердай «Девирдин алакъадин цӀиргъ» выставкадин цӀийи проект гваз дуьньядин медениятрин ва динрин тарихдин музейдин коллектив мугьман хьана. Ада тешкилай мярекат гзаф итижлуди ва метлеблуди хьана. «Лезги газетдин» чун рахазвай нумрада лезгийрин СтӀал Сулейманан тӀварунихъ галай театрдин коллективди къадим девирда хьайи вакъиайриз талукьарнавай «Кьве хел» тамаша сегьнеламишнавайдакайни хабар гузва. Макъалада кхьизвайвал, вири уьлкведа тӀвар-ван авай режиссёр, Россиядин искусствойрин лайихлу деятель Скандарбек Тулпарова эцигнавай тамаша неинки тарихдин вакъиайрихъ, гьакӀни алай аямдихъ галазни хъсандиз кьазва. Культурадихъ галаз алакъалу тир макъалайрин бинедаллаз гьазурнавай газетдин 10 лагьай чина Эминхуьруьн культурадин кӀвалин кӀвалахдикай кхьенвай макъаладизни чка ганва. Адай малум жезвайвал, культурадин кӀвалихъ 12 касдикай ибарат тир гьевескаррин хъсан коллектив ава. Ана кардик квай милли музыкадин алатрин, спортдин сагъламвилин, шахматрин, шашкайрин ва хордин кружокра 60-далайни виниз хуьруьнвийри иштиракзава. «Чи ватанэгьлияр гьар сана» рубрикадик кваз гузвай материалризни «Лезги газетдин» кӀелзавайбуру еке интерес ийизва. Идахъ вичин себебни ава: и рубрикадик кваз гузвай макъалайра республикадилай къецяй яшамиш жезвай лезги халкьдин векилрикай, абуру илимда, кӀвалахда ва спортда къазанмишзавай агалкьунрикай суьгьбетзава. Чун рахазвай нумрада Москвада тӀвар-ван авай духтуррикай сад тир Эмир Гьасанбековакай кхьенвай макъала ганва. Ана къейдзавайвал, алай вахтунда кьегьал лезги хци Россиядин Федерациядин оборонадин министерстводин лечебно-клинический центрада ва Москвадин сад лагьай нумрадин центральный военный госпиталда зегьмет чӀугвазва. Эмир духтур Россиядин Федерациядин оборонадин министерстводин махсус медалрин, гзаф кьадар грамотайрин сагьибни я. Газетдин чун рахазвай нумрада метлеблу макъалаяр, литературадин эсерар мадни ава. Ихьтинбурукай яз авай хуьруьн мухбир Алван Рамазановади дидед чӀалан муаллим Абдуллагь Самедовакай, журналист-педагог Нариман Мамедова тербиядин месэлайрай, газетдин отделдин редактор Рагнета Рамалдановади 370 километрдиз чукурай чи ватандаш Займудин Семедовакай кхьенвай макъалайрин, гьакӀни Гьажи Къазиеван, Шихали Багъирован, Роза Мингьажевадин, Мурад Саидован литературадин эсеррин тӀварар кьаз жеда. Лагьана кӀанда, метлеблу макъалаяр, итижлу хабарар, гуьруьш жедайвал литературадин эсерар гьам райондин сайтда, гьам газетра мадни ава. Са рахунни алачиз абуру кӀелзавай гьар са касдин руьгьдин игьтияжар таъминарда. Иналди чна Сулейман-Стальский райондин сайтдин, «Лезги газет» ва «Куьредин хабарар» газетрин нубатдин обзор гана куьтягьзава. Яб акалунай чухсагъул.